Mukulumpi Elias. Mwani. Andenu akwetu. Kudi chiwahi, ñahi wena mwani? Nzambi nachuhembi. Nasekelela mwani. Chuma chamuzañalu kudiwana. Kumukala kudi ñahi? Mwani. Kudihu chiwahi mwani, kwiji oku? Netu kunu kudihu chiwahi. Nasekelela mwani. Eña. Chimunenu, mwayili kudi nenu? Nayili mumayawu. Mumayawu. Eña. Okay. Eña. Lwihu lwambala, nenu dimu mwani. Na lwihu ludi neyi kwiji, natañili mazu kumukanda wa 1 wa Korinda chapter 3, kutachikila mu 11, E mwani. nakumina mu 15. E mwani. Nawa neyi kwiji yakeseka nyidimu ya muntu. Neyi mudimu wamuntu wakasukuma. Eña. Yena muntu omweni akatambula wufwetuku. Kuhanda kwindi kukekala neyi kwiji kwakuhitila mukesi. E mwani. Ilaña neyi mudimu windi wakashalahu, yena muntu omweni wakatambula wufwetu. Alumbe kwiji kuhanda chakuhitila mukesi. Owu muntu wudi na wumi tahindi wumi kwosi? Munehuli chachiwahi mwanta. E mwani. Ichuma chachiwahi kuhanjeka neyi e Zambia. Dikufwila kwami. Ichuma chachiwahi. Eña, antu amavulu aluwañeshaña mazu a Nzambi, neyi china chitunadiña nakuhosha. Eña. Hansañu ya wamwinu mukutiya nawa, neyi wunakukeña neyi akwamwini chiña wuzati nyidimu yayivulu, kulonda Nzambi dinu wakatiyi kuwaha nyidimu yeyi, kulonda wakeñili mwiwulu, netu ndi? Eña. Ya, ntañishilu yinadiña kuya kushimuna nawu, tuzatenu mwani nyidimu. Neyi ona kamina wa muluwale wuchahosheli, wunakwimba nawu: Mose navakwavo veka na veka mumukanda wa Kalunga. Vazachile milimo yayivulu na yetu tuzatenu, tukamumone Kalunga. Munamwanukeni netu. Atoñojokaña neyi chikuzatawu nyidimu yayiwahi kwiji kuya ku chechi, kulomba, kuleka wujila, hela nshidi yejima. Dichakakojeja Nzambi kulonda akayitili luwi, wena akeñili mwiwulu. Ilaña hidimuku wamwinu, wamwinu wenzaña hakumukuhwelela Mwanta Yesu hohu. Nanochu chineli yena diyi wunazati mudimu weneni, mudimu wasweja kutoha nankashi hadi etu akwanshidi. Eña. Ichi hakwila tunamukuhweleli dehi na twamwini dehi. Komana etu tunamukuhweleli, etu anamwini na mashi indi alema, yetu twatela kuzata nyidimu yayiwahi, netu ndi? Eña. Komana twamwini dehi, tutweshi kumwekesha kusakilila kwetu kudi yena, hamudimu wunatuzatili wakutwamwina kunshidi jetu jejima. Dichi mudi Akorinda wamuchimu chapter 3, hanu Pawulu wudi nakusonekela antu amwinawu dehi. Eña. Neyi tukufunta mu chapter 1, tukutiya chanayiteni, nayiteni nindi di mu chapter 1 na vesi ya 1 na 2 nindi, ami Pawulu, antambikili nikali kapostolu ka Yesu Kristu, mwaya muchima wa Nzambi, ni mana kwetu Sositeni. Tudi nakuyisonekela mukanda enu akwachipompelu cha Nzambi chekala ku Korinda, ajilika mudi Kristu Yesu, enu anatambiku kwikala akwakujila hamu na wantu ejima adi kwejima atambikaña ijina da Yesu Kristu, Mwanta wawu ni netu Mwanta wetu. Dichi hanu chidi hatooka Pawulu wadiña nakusonekela antu ajilikawu dehi kudi Nzambi, antu amwinawu dehi kunshidi jawu jejima, muloña Nzambi wayanakeneni nshidi jawu, wayijilikili nakuyitena aloña hansañu yakumukuhwelela mwanindi Yesu Kristu. Dichi mu chapter 3, Pawulu wudi nakusoneka muloña mukachi ka Akorinda mwadiña chaambu, kudi atachikili kushiya nsañu ya Yesu Kristu nakutachika kulemesha Pawulu na Petulu, nakulemesha na Apolosi, ayili nakuyikalakela. Chipompelu cha ku Korinda chatachikili mumukanda wa Yililu chapter 18. Dimpinji yatachi yayili kapostolu Pawulu ku Korinda. Dichi watachikili nawu ni chipompelu china, hakuwana ni anakwetu akuhwelela dehi a Prisila na Akwila adiña adisumbula. Dichi mu vesi ya 1 tiyenu. Mpinji yejima yitunakuhosha mazu aNzambi, chiña tufunta kunatachikili mazu. Muloña mazu amakwawu ekala muBayibolu akala. Dichi neyi wukusenda hohu izu dimu, vesi yimu nakutachika kutañisha antu, chakubula kukwata kashinshi kamunalumbulukili owu mazu wunakukeña kuhosha, wunatweshi kuluwañesha antu amavulu. Dichi mu vesi ya 1 nawu, enu anakwetu, ami nahosheli nenu chidi neyi nawantu achisemwa chaheseki, neyi anyikeki amudi Kristu. Hinatwesheli kuhosha nenu neyi chahoshañawu nawantu akweti spirituku. Nayinwishili mayeli, hinayidishili mbijiku. Muloñadi? Muloña akaKorinda adiña anyikeki, afumini hohu nakumukuhwelela Mwanta Yesu. Dichi Pawulu wudi nakuyisonekela kulonda ayikwashiku, ayololi. Dichi nawu, mukachi kawu tiyenu yuma yadi nakumwekana mu vesi ya 4. Nindi, chimudi nakwila iwu nindi, ami nimuntu waPawulu, mukwawu nindi, ami nimuntu waApolosi. Himuyantu achisemwa chahesekuku? Ilaña yamwina dehi, akañenyi kwenda chalumbuluka muwamwinu wayinkeliwu mudi Mwanta Yesu, atachikili kwambula Pawulu na Apolosi. Henohu Apolosi ni Pawulu ejima ayikalakeleli wena, ayikwashiliku mukukula muyuma yaNzambi. Dichi mu vesi ya 5 nindi, dichi Apolosi diyi nyi, hela Pawulu diyi nyi? Wejima wetu tuyakwakukalakala kumwakuhweleleli, mwomwo tukunjikililuwu kudi Mwanta. Wasambilili kuya kuKorinda nakushimuna nsañu yawamwinu wadiña hinyi? Paulu. Mukuhita kwampinji, Nzambi hakutemesha kucheñi Apolosi. Apolosi niyena wahitilili kuKorinda nakuyikolesha kucheñi akwakujila muyuma yaNzambi. Tudi hamu mwani? Eña mwani. Dichi dinu, Paulu wudi nakusoneka kulonda ayolola awantu indi munjila yalumbuluka, ekali antu alumbwa muchikuhwelelu. Nindi ami natumbili, Apolosi watukumwinini. Hakwila wakulishili diyi Nzambi. Ichi dinu watumbaña, tiyenu mwani. Ichi dinu watumbaña hela watukumwinaña hiyalemaku. Walema diyi Nzambi wakulishaña. Ichi dinu watumbaña ni watukumwinaña anekali wowamu. Ilaña wejima wawu akatambula wuloku wawu wesekana nyidimu yawu aweni. Muntu nawuloku windi, muntu nawuloku windi. Munatiyi anatachikili mazu? Eña. Mazu anatachikili mu vesi ya 8. Dichi nindi ni Apolosi chineli wayikalakeleli akwaKorinda. Niyena Paulu nawa wayikalakeleli anyi? AkwaKorinda. Ilaña nindi tiyenu, Nzambi kushika mpinji yakufweta, wamba kafweta antu wuloku wayitelela kwesekana nyidimu yawu yayizatililu anyi? AkwaKorinda. Chinakutiyakana mwani? Eña mwani. E mwani, dichi dinu mu vesi ya 9, muloña tuyakwakukalakala ambala aNzambi. Enu mudi iha daNzambi, mudi itala daNzambi. Wudi nakutena akwaKorinda, chipompelu chadiña kuKorinda, amukuhweleli Mwanta Yesu nindi hiha daNzambi, hitala dambala danyi? DaNzambi. Verse 10. Dichi Paulu nindi, ami nimukwakukalakala, ami nimukwakukalawenu wakutuña mwaya luwi lwaNzambi lwanyinkelu. Ami nalili chikuku wacheñi hakutuñilahu, ilaña antu ejima adi kubabala mwakutuñilahu hachikuku ichi. Chikuku chalawu dehi diyi Yesu Kristu. Kwosi muntu wukutwesha kutuña chacheñiku. Tudi hamu netu ndi? Eña mwani. Verse 12. Verse 12 di mudi cheñi nsañu. Muntu wukutuñila wulu hachikuku ichi, hela siliva, hela malola awuseya weneni, hela nyitondu, hela matahu, hela nswadi. Eña. Akamwekesha nyidimu yawantu ejima. Ifuku odu dakayimwekesha. Muloña yakamwekana mukesi, kesi kakeni kakeseka nyidimu yawantu ejima mwayili mudimu, mwayili mudimu. Mudimu. 14. Neyi mudimu wamuntu watuñilili hachikuku ichi wakashala, yena wakatambula wuloku. Amen. Neyi mudimu wamuntu wakasukuma, yena wakatambula wulokuku. Yena hakatambula wulokuku. Hakwila yena yomweni wakamwinewa neyi chakuhita mukesi. Mukesi. Diyadi mazu enu netu ndi? Eña mwani. Dichi dinu, kuhita mukesi chinayi mudi? Chidi ñana, neyi mwaya kuchisankanu kwiji nakulanda yuma. Eña mwani. Dichi chimunakwinza kuwana itala denu dinakusukuma. Dichi eyi wunasukumi wanyi, wafumamu dehi wudi ku market. Waya kuchisankanu, ilaña itala denu dinasukumi. Dikushimuna wunasukumi numu tahindi yuma yeyi yinasukumi? Yuma yinasukumi numu. Dichi munjila yoyimu. Komana, kudi anamukuhweleli Mwanta Yesu, anamwini wunaluli Nzambi hakumukuhwelela Mwanta Yesu. Ilaña chitwakaya mwiwulu, hakatufwetañawu hanyima yakumukalakela Mwanta Yesu. Bayi neyi ejima akayifweta wuloku wowumuku. Kudi anakwila, akekala nawumi, aya muloña ayamwinini dehi amukuhweleli Mwanta Yesu. Ilaña wena ibaba, yakatwinkaña yiMwanta kwesekana nyidimu yinatwinki, yinatukunjiki. Neyi antu wenowu akayiwana chakubula kumukalakela Mwanta mwatelela, kwiji hela mwadiña nakuya nakushimuna nsañu yayiwahi, ilaña wadiña nakuya nakushimuna namuchima waluwa neyi kulonda wudimwekeshi neyi weluka kubadika akwenu, Nzambi wakakufweta wanyi. Dichi yina nyidimu yakabula kufweta Nzambi, diyinafwikijiwu nawu nswadi, matahu, hela yumanyi, hela nyitondu. Muloña nyitondu, hela matahu, hela nswadi, neyi mukuyikuñwija hamu, mushahu kesi, yikwila ñahi? Yikusukuma. Aha. Ilaña kudi cheñi nyidimu yinachindu, yinafwikijiwu neyi malola awuseya. Anateni siliva, anateni nawa ninka, wulu. Ni wulu, netu ndi? Eña. Dichi yena wamalola anatenu, diyi yina nyidimu, yina nyidimu yalumbuluka, yina nyidimu yitwazataña namuchima walumbuluka, muloña nawu china twamwini Mwanta, kufwila netu antaña jetu eni Nzambi niwena eluki walala. Amen. Dichi yina nyidimu yitukuzata namuchima walumbuluka netu kulonda antaña jetu eluki walala. Chakubula kufwila kudimwekesha, indi kwiji chakubula kuyizata munjila yakwila yaluwa, Nzambi wakayifweta nyidimu yenoyu. Muloña tunayizati chalumbuluka. Munu anatuleji nawu tukwizataña nyidimu, nawu tutuñila chikuku chalawu dehi. Chikuku chalawu dehi dihinyi? Nawu di Yesu Kristu. Yesu Kristu. Dichi Mwanta Yesu wala dehi chikuku. Etu ejima twatela kumushindamena netu diyi wunazati mudimu wejima. Wakututwala etu kudinyi? Kudi Nzambi. Kudi Tata. Dichi hela neyi tukuleka wuvumbi, tukuleka kutwamba, tukuleka kwiya, tukuleka yuma yahela Nzambi, chachiwahi chinatuteleli etu. Ilaña diyi yuma yakatushikija kudi Nzambi wanyi. Wakatushikija kudi Nzambi hinyi? Mwanta Yesu. Muloña yena watufwetela dehi muloña wetu wanshidi wejima. Yes. Ilaña hansañu yakutufweta, akatufweta kwesekana nyidimu yetu tunamuzatili Mwanta. Chinatiyakani mwani? Eña mwani. Dichi dinu, kesi kanakutenawu cheñi muna kapetulu, anakutena kesi kamuchidinyi? Enu munatoñojoki nenu Nzambi wakabutula kesi namatezi, kulonda akeseki nyidimu ya mwanta Elias ni wana tahindi? Inehi. Inehi. Mumukanda wa Chimwekeshu anatuleji nawu, Mwanta Yesu, mesu indi adi neyi muzuzu wa kesi. Anakutena kujila kwindi, yena wasompeshaña mukuloña. Dichi ejima anamukuhweleli Mwanta Yesu, akayishinshika nyidimu yawu kudi Mwanta Yesu, muloña wukweti mesu awambuka, mesu indi adi neyi kesi, kulumbulula nawu yena wasompeshaña muwuhaku, muwalala, ni nyidimu yetu wakayeseka mukuloña. Hinadiña kanda niluki yuma yayivulu ya mukanda wa Nzambi, nadi nakutoñojoka nami kwakekala kesi kakabutulawu, kulonda dinu akeseki nyidimu yetu. Ilaña hidimu kukumana. Chinatachikili kutaña mukanda wa Nzambi nakukwata kashinshi ni kuwana kumana. Mwanta Yesu yomweni indi anamuteni nawu mesu indi adi neyi muzuzu wa kesi. Mu vesi ya 16 mu mukanda wa Chimwekeshu chapter 1 nawu, muchikasa chindi chachidilu mudi chuchumbwa chutanu nachuyedi, mukanwa kindi mwedi kampoku yakabali yachwa. Yikweti wumwemu kuyedi, kumesu indi kudi neyi chatoñekaña itañwa na ñovu. Munatiyi chinamuteni kumesu indi. Dichi yena nawa anamuteni cheñi nawu, mu vesi ya 14 dimu mudi mazu inukeña. Okay. Mu vesi ya 14 dimu mudi mazu inatena hatachi. Nawu, muchu windi ni nsuki jindi jitooka too neyi wanda wutooka, chikwa mvula ya malola. Ni mesu indi adi neyi muzuzu wa kesi. Munatiyi? Eña. Dichi neyi anashimuni nawu mu mesu indi mudi neyi muzuzu wa kesi, dikushimuna nawu wabuchulaña kesi asha mu mesu indi tahindi? Achinjila. Eña mwani, komana dikushimuna, yena waloña wasompeshaña mukuloña mwaya wuhaku windi. Dichi nyidimu yejima yichukumuzatila Mwanta, Elias, chumuzatili muloña nachwamwini, bayi kulonda chwakayi mwiwuluku. Oyina nyidimu yichukuzata chakumuzatila yena mwijina dindi, yena wakachufweta, hamba akachuleka chochenachinaku. Muloña na yena wakafweta ana indi ejima. Nachwinki cheñi mazu, mumoni mu Chimwekeshu chapter 22, tiyenu mazu anashimuni yuma yinakwinza nakumweka nachinakwinzayi. Kumanisha kwanaka Petulu, nahoshi nindi mu verse ya 18 nindi, 18 wanyi, verse, Chimwekeshu chapter 22 na verse ya 12. Nindi, talenu, yami nukwinza wuswayi, nidi nawuloku wami wakwinka antu ejima mwesekela nyidimu yawu. Ami yami Alefwa, yami Omega, yami tachi, yami nsa, yami wakusambila, yami wakukuminina. Dichi mwanta Elias, Mwanta Yesu dinakwinza nakuchufweta, echu anamukuhweleli. Dichi ninenu, neyi mwamukuhwelela dehi Mwanta Yesu, neyi chimwahosheli, zatenu nyidimu yindi, hela kutañisha izu daNzambi, tañishenu chakubula kufwila kuyilemesha kudi antu. Hela kuchuchuka, hela kuchuhosha mazu atama kudi akwechu, chinachutelele. Ilaña chiña tuleji akwechu walala. Neyi chukumutiyila Mwanta Yesu nsonyi, niyena nindi wakachutiyila nsonyi, hakachufwetaku. Eña mwani. Eña mwani. Dichi bayi chutiya nsonyi yakushimuna walalaku, chutwalekenu nakushimuna walala wamukanda waNzambi. Mwani. Analumbuluki? Chinalumbuluki mwani. Zambale. Nasakilila mwani. Mudi nachikwawu chakuhosha? Chikwawu chakuhosha? Eña mwani. Chikwawu chakuhosha lelu neselo mpinji kuhosha. Mwani. Dichi deni chikidi ujolaña chovu chovu kulonda kwasa chiwahi. Indi mwani. Mazu amukanda waNzambi. Zambale. Indi mwani, munatwaleku nakutambula nyevulu yechu ha YouTube? Inapinda dehi nayi kwami mwani yanje hale. Yanjala dehi. Akwelele foni yukeni kwinzala na jeni jo. Mwamona mpanji jakatataka cheñi? Mpanji jakatataka. Then se chi mpanji jakatataka namoniku. Eña. Kapesha wo mwani. Kala kosi. Mpanji jakatataka namoniku, wiyete pada wamwinu. Ni kulicheni ya mukwetu Chimbele wadi nakutañisha nsañu yayiwahi. Eña. Kulicheni mpinji nawa happy. Mwani, mpanji jakatataka yena namoniku. Okay. Eña, jena nyipanji do jikwamukujimona, kudi nini inashaya, inahanjikaña na, sorry mwani, inahanjikaña na nvwali yechu yimu kufuma kwIkeleñi. Mwayimona indi kwiji kumwinuña ñana. Kanda niyimoni, kwiji ni lambi na bando zikonda. Kala kosi, mukuyimona ni yena mumpinji yenu. Ilaña enu mazu anakuyikwasha? Mazu anakunkwasha chikupu. Achidimbili yaaka yayivulu indi. Eña, mazu mwani anakunkwasha chikupu. Unakufweteli wachiñila hoshi nena nakaya mwiwulu muloña dana kina de.